दादा जय श्री महाकाल। आज को वीडियो अतरो खरो है कि बिल्कुल हांचिल की बात है। कॉमेडी के माध्यम थी भी कहूँगा, लेकिन असी बात कहूँगा कि बिल्कुल दिल पे लागेगा और यो वास्तविक घटित वही रही संसार में। असी बात कहूँगा। आज की दुनिया में देखो, लोग कईं के आज की दुनिया में, देखो, शहर में कईं के, के लव मैरिज ने अरेंज मैरिज। शहर में कईं के लोग, लव मैरिज ने अरेंज मैरिज, है नी? यी है नी, यी अंग्रेजी में के है, हिंदी में अणाने कईं के, लव मैरिज मतलब अपने मनपसंद प्यार करनो, है नी? ने अरेंज मैरिज मतलब माँ बाप द्वारा, परिवार द्वारा शादी हगायां करनी, वणा का मांडा करना, यी परिवार द्वारा। और यो लव मैरिज है नी, यो शब्द ने अतरो बरो चलायो है नी, जिनको हद कोनी है। ठीक है, यो शब्द भी अच्छो है, लेकिन इनको सही साट पालन करवा वाला गलत है। हकीकत बात कही हूँ मैं, हैं? जमानो क्या निकली गयो रे, क्या निकली गयो? चनिक चनिक वात में लव मैरिज, हैं? लव मैरिज नी के रे दादा, अणा ने गेलचोदा मैरिज के, हाँ। देखजो, आपणा माँ बाप आपणा जनम थी मोटा करे, करे के भाई साहब, आपणो लड़को है, आपणो लड़को। ने लड़को बड़ो वे ने नई नई मांडा करी रियो, नई नई मांडा करी रियो ने। अब अणी में इज्जत कण री गई? एक तो माता पिता वो नीचो मातो वही गयो, वही गयो। दूसरी बात के कण समाज रो थो यार छोरो, के वण समाज, फलानी फलानी समाज रो थो, बात तो आई जाएगा नी के हाँ, वण को बात आई जाएगा। तो के ये असा काम क्यों, नवरा काम क्यों करो रे? ने मूँ तो यूँ कही रह्यो दादा, के है नी, ये जो फिल्मा है नी, फिल्मा, ये बगाड़ी दी सबने, हैं? अरे ऐसी ऐसी फिल्मा रे दादा, उनका नाम देखो तो प्यार किया तो डरना क्या। अरे कणा कुण मारेगा थमारे, प्यार किया तो डरना क्या, मत, चक्कर मत पड़ो। भगवान का, कणा कुण मारेगा थमारे, टापरा विचार देगा। हाँ, प्यार किया तो डरना क्या। देखो बापड़ा, प्यार किया तो डरना क्या। हाँ, ऐसो मत। अच्छा, आपके है नी, सुनवा में तो आतो होगा कि यार फलानी जगह वो वणे लेन नहीं गयो, वो वणे लेन नहीं गयो। असो तो हुणाई जातो होगा, असो तो वही नहीं सके कि नहीं हुणाई। तो दादा है नी, अन संसार में भगवान मिल्या नी तो अपना माँ बाप। है नी, अपने छोटा थी बड़ा करे, हैं? कावत करे यार, हैं? के छोरो पालेगा, पोषण करेगा, हैं? नाम रोशन करेगा, ने छोरो असा नाम रोशन करी रियो, हैं? थोड़ो बहुत ध्यान राख्या करो रे, ध्यान राख्या करो दादा, हैं? ने गलती एक की नी रे, हैं? कईं दूसरा आड़ी की भी गलती रे। हदरी जाओ रे, हदरी, थाका होगन, सही कही रो मूँ, हदरी जाओ, हैं? ठीक तो करो, करो, बापड़ा दूसरा ने केवाड़ो बापड़ा ने, हैं? थामे दिमाग कोनी रे? थोड़ो बहुत तो अकलां राखो ले, अकलां राखो। ये लव मैरिज नहीं हुआ दादा, ये जो लव मैरिज है नी, ये उल्टा मैरिज कर रहा है, हैं? एक तो फिल्मा नी, अणा फिल्मा के वजह थी काम आई जाए, फिल्मा वगाड़ी दिया सबने। लव मैरिज ने कोर्ट मैरिज ने कणा काई काई मैरिज रे दादा, हदरी जाओ, हैं? आपणो संस्कार को ध्यान रखो, संस्कार को, हैं? अगर संस्कार सही रिया नी, तो आगे तरी जाओगा। थम तो जाओ, जाओ रे दादा, वणा माँ बाप ने क्यों नीचा दिखाड़ी रिया, हैं? माँ बाप तो नीचा देखे देखे क्यों, परिवार वाला ने भी देखणो पड़े रे, देखणो पड़े। थोड़ो बहुत ध्यान रख्या करो। टापरा में सही जागा। सही कही रियो हूँ, हकना वही जा जो। बापड़ा प्यार वही जा ने कोर्ट मैरिज कर ले ने। देखो जी, माँ बाप नाना रे, नाना ती मोटा करे, हाउ नाना हमजणा वही जा नी, हमजणा बाद देखो तो दूसरा मांडा कर ले, मनपसंद मांडा कर ले, देखो तो माँ बाप के खिलाफ चले जाए। हैं? अरे अणा नवाड़ो रे, बाईगार हकीकत कही रो, मना नवाड़ो। हाँ, कईं कईं कर ले क्यों रे? ये तमार सोगन। बात खरी खट कहूंगा हूँ, खरी खट। ये नवा वाला नी, ये थोड़ा का दन टापा खावे आईं ती वईं। नी तो 6 महीना, साल भर में तो हने मालूम पड़ी जाए। पर दादा, मालूम पड़ी ने आई भी जाओ तो तमारी इज्जत भी नी रे। थू थूच करे लोग। नी तो फिर वहाँ बोगा नी क्या भी, ये जो आंगली थी बताड़ेगा, ये वो बैठो रे वहाँ। हैं? ने ये थम तो जाओगा, जाओगा ने बापड़ा दूसरा परिवार वाला का हगाया में रोड़ा लाखी दोगा। हैं? के क्या कणी गाम को, के मन फलाना फलाना गाम को है? अरे यार, वो तो वो लाइन लई गयो तो नी यार, ने वो वहाँ चलियो गयो तो नी यार, ऐसो ऐसो वही गयो दादा। और ये भी कही दूँ मैं, गलतियाँ एक तरह की नी है, दो आड़ी की गलती रे, तमार सोगन। देखो दादा, म्हारी बात हुणजो, ऐसा संस्कार भूली जाओ, अच्छो नी है। अपने माँ बाप को नाम रोशन करो, ऐसो नाम रोशन मत करो कि वणा ने सर झुकाणो पड़ी जाए, परिवार ने सर झुकाणो पड़ी जाए, ऐसो मत करो यार दा यार, हैं? थोड़ा सुधरी जाओ, समय है। आज तमारे जवानी है नी, तो तमारे जवानी रो जोश चढ़ी रियो, जन दन या जवानी चली जाएगा नी, वने ईश्वर भजन कर लियो, वो भगवान सब देखे। वणी के वहाँ देर है, अंधेर कोनी है। हाँ, वणी की लाठी जन दन आवाज करे नी, घणी ज बरी बरी लागे, घणी ज बरी बरी लागे। अणी वाते कह रियो दादा, सुधरी जाओ, समय है तो सुधरी जाओ तो फायदो है, नीतर आवालो समय घणो खराब आई रियो है, है नी? तो आप सुधरी जाजो, आपती याद निवेदन है मारो। ने अगर आप वीडियो देखता भी हो तो आपणो चैनल सब्सक्राइब कर लीजो, है नी? ने घंटा घंटी दबा लीजो। ने आप कोनी क्या नाणदा, थम वीडियो अपलोड करो तो यार हमारे तक पुगे ज कोनी, तो पुगे नी के पुगवा को कारण यो है कि आप सब्सक्राइब तो कर दो, पर वो घंटो रे वो दबाओ ज कोनी, जिना कारण वो घंटा दबा ने ऑल पे लिख्यो तो आवे नी, उन पे ओके कर दो। तो दसो के जैसी वीडियो अपलोड भी हो, आप तक मैसेज आई जाएगा, है नी? ने अगर इंस्टाग्राम पे अगर आप फॉलो करना चाहो तो अपनी आईडी नारायण खारोल नाम थी है, है नी? ने अगर अपनो व्लॉग चैनल है, जैसे कि व्लॉग चैनल में मु ना वो वीडियो होने रहो जान में वगड़ियो वीडियो, वे वीडियो रहेगा तो में आपने मालूम पड़ जाएगा, इतरी तरी नारायण दा शूट करे वीडियो, है नी? तो चैनल भी है नारायण खारोल व्लॉग, चैनल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा मु, है नी? तो आप चैनल ने वाच कर लियो। तमार सोगन, जय श्री महाकाल। दादा, जय श्री महाकाल। यो जो वीडियो है, यो वीडियो वास्तविक एक जागरूकता के लिए है और अने वीडियो ने शेयर भी करजो आप। और वीडियो अच्छो लगे तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजो और कमेंट तक भी करीन बताड़जो और लाइक जरूर करजो ने वीडियो ने। और वीडियो केवल मनोरंजन के लिए बनाया है मैंने, लेकिन वीडियो की बातें बिल्कुल आपको हांचिल की लगेगी, जो वास्तविक घटना घट रही है। हर किसी के लिए वीडियो नहीं है, ये उन्हीं लोगों के लिए वीडियो है जिनको सबक सिखाना है, जो ऐसा कार्य कर रहे हैं। तमार सोगन, जय श्री महाकाल, राधे राधे।